Yï ba madh yïa, kì ri nying Yëso Krïstø wë. Pwøj ba mø gøn kì pe wa yïddi ki yöö kede me cingwa ki reb kì cyäng jwøk. De ka nga bede kinni wan wu cägø ki gwøg kyel, wan wu nywäg ki wun jwøk, døøj kinni o wa kwajwa jwøk mødi. Wuö wiy wøn bene cyäng men-a tyam thøø yïn ka yï dhudh mal. Kì cyäng menani bene cyäng a ör wëy kwërø møgi, a nëng wädi bängi ki teg men-a lwäng gen pwönyø wödø mi. Dicängtïn, wuö wiya ya døgi pwøj ki beri nyigi, møg-a lïngø, omi lïng ki wödø mi, møg-a nywägø ki yïn, møg-a dhøm yïn ki wör, møg-a a tïng cwag gen tung di yïn, møg-a a cungi rum piny kì bøli, ka ya døgi pwøj thyew, wuö wiy wøn ki beri nyigi, møg-a kedh be lëj yïn ki wör, møg-a kedh be lïng møgi, møg-a kedh be kwøbbi ki yïn, møg-a kedh be rum cung ki piny kì bøli wuö yiedi. Ya cïb-a ri-a ki nyari men-a nuddø kì lany kì kenyani, cingí, wuö wiy wöd mi dicängtïn men-a dwaddi yïn kinni onywag yïn ki wøn. Wiy pädhani mi ka rømi yïn. Leba ki ruma cïb-a cingí. Nen ki lïngø thyew cïb-a cingí, wuö wiya kwøb ka kwøbbi gen kì dhanhø ákyel. Pøb møgani yethi gïnyi yiebø yïn kì pädhi ji, kì bang meni ya kwäj wuö kinni wiy nywäg men. Wiy wu köbbi kì pyëw gøn en ca lïng. Pwøj ba møgi. Kì ri nyingi Jisøs. Amen. Yï madh yan, ya di nywäg yïn kì Sadøk. De kì bang ka bedi kinni da jamm-a wïl yi gen. Nywäg miye a kal døg cän. Gïti ma kenyo o døg jammì møgani käjji gen ki yöö men-a a gwed yan kì cyäng møg-a pödh. Dicängtïn, gïjø men-a dwaddi yan kinni opyëwi cïb-a yi køn kì kenyani, ba gïj me ped gø teg car. Cøl dicängtïn, ge nenni kinni, ge dwa døg be gwøg gïj men-a kwöngi ge gwøg ka nga be leny nuti cwöb ge nuti kì tay. Ge døg, ge dwa døg kunani, ge dwa døg ngadhi gen. De wun a yøl bur jwøk. Ji yethi kyel, cøl yethi kyel me ngeny dicängtïn ge yethi kyel, ge yethi bak. Keløg yethi kyel møgani, ge ya Uganda, walà yethi kyel møgani ying Kenya, ge ying Ethiopia, ge ying keny di kyel bak møg-a nywøl leny menni. Cøl orang. Orang menani thyew, ji me gïr kì yij gøn. Cwag gen a tïng gen jwøk. O myër møg-a yethi ge kedhø jini, a göög ki mukhemat, ka yethi ge bëëd ji myër møgani dicängtïn. Pödhi møgani, ji møgani møg-a ying bur ge dicyäng, a göög ge ba gïï piny. Men-a göög ge ba jang mïge men-a ngyeth gen. Kì bang menani, tyëng pødhani, keløg a tyëng Uganda, walà keløg a ba tyëng Ethiopia, walà ba tyëng Sudan, walà ba tyëng Rip. Pödhi møgani ma kedhø ji. Ji møgani ge göög ge ba ji ma jyäng ge ri gen kinni nuti jini kì but ge kì kenyani. Ba lwøl mi gen en a bëëde yi thej, yethi cyäng bënn. Kì bang menani yï dwa kinni kì dicängtïn, o yï kwäj jwøk kyel ki yan. O gïj men dwaddi yan kinni o yï gøn. Bëëd a en a ber gøn kwäjwa jwøk gïj men a ber gø kwäjwa jwøk ba kwøbbi jyäng røw. Wa bënn, iye nyi jyängwa ri ji møg ki yiedhi me kucwa, wu cuggi bëëd kinni iye jyängwa, e wa iye ngänywa. Thyew, da ji, me nuti me yi gen jyäng ge riye, wa kucwøw kinni ji møgani, ri gen, jyäng gen ri yie. Kì bang menni dicyängtïn, gïjø men-a dwaddi yan kinni, o ya kwäjja jwøk kì kenyani, ba kwøbbi jyäng røw. Keløg yïn da dhanhø me ri gøn jyäng ri. Bene dhanhø menani en a dwaddi ya kì keny, o yï kwäjji kyel ki yan. Keløg kinni, da ji ma yï gen a jyäng ri. Ya dwaddi kinni, o yï kwäj ki jwøk kyel ki yan, kì yï kwøbbi jyäng røw menani. Ji møg-a yäng wäg, ji møg-a pödh wäg, myër mø kömi piny, cyäng ákyel, da dhanhø dwøng megø ma köbbi yan kinni yï kwäjji jwøk ki bera, men-a tyela, ge ceg ködø, yi cung, yi gwøg ngeny. Kipe kinni pödhe, ji me gïr, ge nenni tunge døwøn kì kenyani, e ge dwaddi kønyi. O gwøg kì kenyani, ba yod, yï ja cung, ki saad me ngeny. Ji møg-a yäng ya dwöl møg Africa, møg-a yäng ya Asia, ji møg-a yäng ya Europa, ji møg-a yäng ya Australia, ji møg-a yäng ya America, ji møg-a yäng pödhi wäg. Da orang me nuddø dicyängtïn kì kömi gen. O da ji me göjji gen ki wïn, ki yïëdh me ngeny-a, e ji møgani gïjø men-a dwaddi gen ba kinni gen ge køny. Kì kenyani, yï gen kì kunani, pëthi gen ba yod kwøb møgani. Ji møgø thyew ge dhär, ji møgø ge dhär ki dhär me teg. Kì kenyani, ba jyäng røw, ji me gïr ri gen, a jyäng gen ri ji møg-a yäng wäg. O kì keny thyew, da ji thyew ma yï ge jyäng gen yï ji møg-a yäng keny. Wäny jwøk, da wa ki köbb kì yï kwøbbi jyäng røw. Ya kuj wøw a ji adï, a ngänyin anan. O yï gen, a yï ge jyäng ri. Jammì nyi jyäng ji yï gen, ba jammì me ngeny, kì kelli gen, ba myër. Ba myër, kì yij wäny mi Luk, kwan møg-a da dar 15, kwan møg-a nyingi thønh 13. Ba kinni, da gaj møg-a nya nyaltïn. Men-a kwany jammì gøn kì yï wïy gøn. Wäd-a yøw, nyaltïn men-a kwany jammì gøn. Ki áyodi kinni nya nyalani, yï keny-a árum gø jammì gøn ki kwany, ákedh. Ka árum gø jammì gøn ki kwany, ba kinni ákedh pac megø. Pödhi men-a ákedh en, bene pan-a áyïëy pyëw gøn kinni okedh kì kunani. Ágöggi ba pac men-a jyäng gø yï gøn. Pac men-a ákedh yi nyanyalani, bene paanani, a yï gøn a jyäng en ri gøn. Kinni bene paanani lwäng en ki a døjø kinni obëëde kì yij gøn. De jyäng røw menani ácöggi ceg, ba kinni jammì bøng obëën, møg-a ákël en ki en. Jammì gøn ge thumø kì paanani. Ka rang yïn kì yij wäny mi Raus 1, kwan møg-a nyingi thønh 1 thyew, te yodi kinni da jal megø ma kedh pac megø me cwøll-a Mowab. Kì pac menani jalni ba kinni ge kedh ge ki cïg gøn, ki wäd gøn áryøw. Yï gø jyäng paanani, bene paanani en a löw. Okedhi kunani, obëëde kunani kipe kinni álïng kì paanani da gï camø kì kunani me døj. De gïjø men-a cwöbø yi cen kì yij jyäng røw menani, ba kinni wäd gøn áryøw ki en, ge thøw kì paanani, ka cïg gøn ádwöög kede ki kwar gøn. Nyel-a cwøll-a Yahudha wä Yagub thyew, ba kinni ádhwödhø kì pac megø thyew, pac-a di gen, ádhwödhø kì pac-a di nyïm en, ka pac megø. Kì kunani ka ákedh ka ányömø kì kunani. Kì kunani ka áyïddi ki wäd ádäg. Kì kunani. Cïg gøn men-a ányöme kì paanani, ba kinni cïg gøn ákuny en kì pønani, wäd gøn áryøw ákuny en kì pønani. Ádwöög kere ka wäd ákyel ki cïg wäd gøn. Menani be jyäng røw kì yij pac. Da ji me gïr me nuti kì rïp dicängtïn. I ge jyäng gen i rïp. E ge ca rumø kinni ge okedh wäg, podh wäg, kipe kinni ji me gïr me okedh wäg ge bëëd a rïp mød. Da ji me gïr me ngïnø kì rïp dicängtïn, me rømø kinni ge oyïd ki yöö me kedh gen. De bëëd gen kì kuni en anan. Ji me gïr ge yatha töj. Jyäng røw me pär ki menani. Dwaddi bëëd e pyëwí onënø. Dwaddi bëëd e rumi onënø. Yï ko cath, yïn a nyi jwøk, yï ko cath ki wïji. Yï ko cath ki wïji. Yï ko cath ki wïji. O yï ko jyäng yïn e gïï piny. Wun a ji møg-a wädhi myër wäg, wun a ji møg-a wädhi podh wäg, møg-a wädhi obëën. Köbb wun, köbbu dyër men-a nuti kì kunani. Dyër mi nywøl wun, dyër mi wun men-a bëëd wun kì kunani. Da meddi pyëw kì yïu kì kunani. Nywøl wun da gïj mø døøjø ki bër ge kì kunani. Wu bëëde bong wärø kì pëdhun ki bër nywøl wun, ki bër ri wun. Kelli ji møg-a kedhi wun, yi podh a kedhi wun an. Ji møgani bëëd gen, a nywøl wu keny-a bëëd gen. Walà pëdhun da wärø kì kwøbbi nywøl wun, kinni nywøl wun ge ba me wäny. Wun a tyëng mø ji a wädhi podh wäg. Orang men-a yuddi wun kì käjjani. Menani ba yöö me køny wun ji møg-a ying ngädhun ki rumø. Kipe kinni da ji me rum, me dwaddi bëën bang wun anan. Ji nut me rum, ge dwaddi bëën bang wun. De bëëd adi e bëënani kì kunani? Kwäj jwøk kì kunani bëëd adi? Pwönyi wun jwøk kì kunani bëëd adi? Kedhi yij keng jwøk bëëd adi kì kunani? Nywäg ki tyëng bur jwøk kì kunani bëëd adi. Wu ji møg-a ying podh rïp. Podh menani anan bëëd adi ki wun? Ba pac me yod. Ba pac mø døøjø ki bëëd. Ba pac mø døøjø kinni ji bï kì yij gøn. Ba pac mø cuggi ki ji ki køny. Köbbi wun, köbbi wun dyër ji møg-a døng ngädh wun. Köbbi wun dyër ji møg-a døng ngädh wun. Kì Uganda. Da ji nwø dwa bëën ji mø ying kem, ge dwa dwöög, ka wun a pödh. Á ngø gwøg yi ji pödhani, a lath ker mø ge kedhi käjjani. E ge ca ji ge männi ge dwöög. Ápe ngø, ba kwøbbi kinni, ji møgani, ji mø pödhe møg-a kedhi käjjani. Á døg e ba gen, a cïb gen yi gïn, á jyäng gen ri ji møgani kinni, nuddi ji møgani, kì pödhi gen. Ba gï cam gen a pödhi bøl gøn. Ba gen a yïddi ki gïn cam gen. Mänani ba jyäng røw. Tyëng-a ying Sudan dicängtïn. Ji møg-a ying kem kì Sudan. Käjj-a bëëd wun anan. Wu bëëd adi kì käjjani? Wu kedhi ki dyër kinni e wu ca yuu ki, wu yöm-a yuu keny-a døøj. De bëëd adi nan? Nywøl wun nan ge bëëd adi? Wäny jwøk ca kwøbbi kì kwøbbi pöödh. Møg-a nyi jyäng ji yi ken. Møg-a nyi jyäng ji yi ken. Ba kinni nyi jwøk ko wädhi cädhi yøw. Nyi jwøk. Yïn, yï ko wädhi cädhi yøw. Yï ko wädhi cädhi yøw. Da ji mø nudd anan. Ma dängø ki cwøw gen. Kipe kinni, jalni kipe odhwödh okedhi kun di nyig gøn. Ca rum ki tyel me ngeny. Kinni keløg ka dhø omäge ki dwäy kunani. Nginya ki røddi kì kenyani. Ki nginya kidhi ød yadh kì kenyani. Ki gïn-a cam kì kunani kääl yi keny. Nywøl me gïr, ge dängø ki wëgen, ge dängø ki mëgen. Kì bang ka bëëde kinni ya. Myër nu ma yeny yi mey. Yïn a mey. Men-a yeny, pac men-a yeny yi en. O yï dängø ki jal gølli. O pac menani áyïëy yi yïn. Kinni bene pan døøjø ki bëëdø yi. Ya ca yï köbbe kinni ba myër o gïj menani pödhi bøl gøn kì yï. Kipe jwøk okö kinni cing da ludh. Cing gøn i da ludh. I ludh menani. Jammì nyi jyäng wa riya, jammì ni nyi pwöd en ki ludh menani. Pan-a kedhi jal-a cwøl-a ludh, pac menani áröbbi jwøk. Pan-a jyäng yi ludh en ri køn. Kì cen panani áröbbi jwøk. Ji møg nud me jyäng yi gen ri ji. Jwøk ca yï kyëdh, ca yï köög kinni, yi ko jyäng yïn thyew ri dhanhø. Men-a yï gø köbbi anan ba pac. Yïn, yi ko jyäng yïn yi dhanhø. Ri ko jyäng yïn yi dhanhø. De gïjø men-a dwaddi gwøg yïn ba kinni, ri jyäng yïn yi jwøng-a cwäjji dhanhø menani. O keløg kinni jwøk odwaddi yï køny en kì dhanhø menani, obëëd-a jwøk ni en ogöögø kì pyëw dhanhø menani, o yï gøggi en. O yï gøggi en. Da wör me nyi wör yi myër mø pödhe, e wör ni köbba yi kwøbbe dhanhø men-a bëëde per gø teg keny-a thøw en. Ka ji ni gø köög kinni men-a løg jwøk nyi kel na mi lyej, ti kel gen, ti näg gen. Keløg jwøk yi nyi kel na mi lyej, yi ti kel gen, ti näg gen. Kwøb møgani ka köbbi ge kenni, ge köbba yi kwøbbi teg per dhanhø menani. Dhanhø menani yï gen ábëëde ba dhanhø me per gø teg. O menani ka kel dhanhø menani yi jwøk ákänni ki rääjø pyëw o yï gen. Pyëdh ge räänyø ki jwøk. Rääjø pyëw menani, en a ba ngïji kinni, ji møgani ge bëëd e yï gen jyäng gen yi dhanhø menani. Pathi jwøk dhanhø menani. Jøg-a kyel thyew ge köbbø ki wör mi gen ba kinni, keløg jwøk ba gïj me nyi kwäj, di kwäj gen ki dhög, di kwäj gen kì ombi mi ki bënn gøn. O dhög møgani mëgg jwøk, o dhanhø menani cöggi ba käl en. Kì kenyani, ca nyudhø kì yï kwøbbi teg per dhanhø menani. Bëëde ba dhanhø me teg. De jwøk kì yij wänyi mi gøn ca wa ki köbbi kinni, ri wun ko jyäng wun yi jammì møg-a cwäj yän. Jwøk ki re ca kwøbbi kinni, ri ko jyäng yïn yi jammì møg-a cwäj yän. Ri ko jyäng yïn yi jammì møg-a cwäj yän. Ka köbbi yan kinni yi jammì møg-a cwäj yän, dhanhø ba gïj-a ákyel kì kelli jammì ni. Ngäny wa yi ryäg men-a cwöb kì Makal, kì wun møg-a pödh. Malakal men-a a döngø ba wøg dicängtïn. Da ji ma bëëd e da jammì me nuddø kì cing gen. Dicängtïn, gïj me nuddø kì cing gen bøgøn. Ji mø kì kal gen. Jwøk ábëëd e tøgø kì bëëd gen. Anan, kì yï döng-a ádöng kì cing gen. Ji me gïïrø kì kal gen, áyïddi ki yöö ma kööb gen. Jwøk bï køny wøn. Ya ca yï köbb, yïn a dhanhø men-a nuddø ki yan kì lanyi kenyani, ba kinni jwøøgi, dwaddi kinni o ri jyäng yïn, ri køn, ket køn, ri ko jyäng yïn, yi jammì mø gøn. O ka kwäj jwøk thyew, kwäjji mi ko bëëd e jwøk kwäjji yïn kì bang ka bëëd kinni na jwøk dwaddi yïn. De jwøk kwäjji yïn kì bang ka bëëd kinni ce bëëd e ba jwøøgi. Ba jwøøgi. Kipe keløg-a jammì-a kwäjji yï jwøk, jammì møgani keny-a óyod ge yi yïn. Kwäj ca cung. Keløg yï kwäj ka pe kwøbbi nywöm, cyäng o nywöm yïn. Kwäj ca cung. Keløg yï kwäj ka pe kwøbbi keny bëëd yïn, cyäng o yïddi ki keny bëëd yïn. Kwäj ca cung. Gïn-a kwäj yïn, cyäng o yodi yïn. Keløg ka ge wëggi yïn, walà yodi yïn kì kömi lääg. Kì bøli kenyani, kwäj men-a kwäj jwøk, kwäj meni ca cung. Jwøk ko kwäjji thyew ki bëri jammì. Kwäj jwøk kinni bene jwøøgi. En a myër a ko odhømmi yïn. Tyëng Israel, da nyel me cwøll-a Cawul, ábëëd e nyelani ba nyel me bär. Kì kelli tyëng Israel bënn gøn. Tyëng Israel ge rumø kinni, ge dwaddi rädh me cuggi gen ki jaag, me cuggi gen ki kwøl kì yij liny. Ka ge bï yï Samuel, ka Samuel köbbi gen kinni nyal Samuel. Wa dwaddi nëngi ki rädh me jaag wøn, me pyëj wøn kì yij liny. Kì kenyani, yï gen, kwäjji mi gen, gïn-a cwøl gen, wëggi gen. Ge nëngi ki, yï kì pac menani bëëd a nyel me cwøl-a Cawul, yï bëëd ba nyel me bär car. Yï bong dhanhø me cägi kì ree, ji bëëni ge ya piny. Nenni kömi ji, ba nyel me ree dël. O nyelani thyew yï gø nenni kinni bene en a cuggi ki jaag. De jwøk áköö kinni, yïn a yøl Samuel, ji møgani, path yïn a ciggi ki bany, de ba yan ki rya, yan a bänyi gen. Ge bänyi kinni, o ya bëëd a yan a jaag gen, ge bänyi ki jyäng yï gen rya. Nyelani árönyi gen yï Samuel. Keny-a árum ki røny, pödha, pac men-a kyel pan di mänø mi gen. Da nyel me cwøl-a Julyad kì panani, ma lunyi dhwödhø kì kuni thyew ba nyelani, me lodi nyel ki bär, me lodi nyel ki döng ngët. Gïn-a ágwøg yi nyelani, ábï, cam dwaddi nyägø ki gen. Tyëng Israel gø köbbe kinni, nëngu yan ki nyel jal. Nëngu yan ki nyel jal, me nyäg wøn. Keløg ya ónëngu ki nyel jal ka nyelani, ya tyam en. Wøn wø obëëd wø ba bäng møg wun. Keløg nyelani o tyam yan, wu cigg-a wu ba bäng wøn. Ba nyi Palestina köbbe nø. Tyëng Israel bënn kì kenyani, ki rädhi mi gen, men-a yï gø jyäng kì gøn, men-a kwany gen a cïb kì jwøk. Ba kinni, ge bwøg bënn. De yï gïn-a ágwøg yi rädh menani, ka yod gø yï kö ke átyam yi nyel a ba alodi ki bär. A lodi ki döng ngët. Yï gïn-a ákwøb en, ba kinni keløg da dhanhø, me ba nyel jal, kì kelli wun, me cuggi dhanhø men ki näg. Ba kinni, nyelani o nëngi yan ki kär, o nyanyara o wëggi ya en, o gwäj men-a nyi gwajø källi tyëng Israel, gøl gen ko gwäj. Menani, ca wa nyudhi thyew kì yij kwøbbi jyäng røw kì ri dhanhø. Ri ko jyäng yïn, ri tegø dël dhanhø. Yï tegø me nudd yï dhanhø. Ri ko jyäng yïn, yï tegø mi dhanhø. Dhanhø menani, e tegø nangø. Ko kwany yi yïn, o ko løg yi yïn, e ba gïï piny, men-a jyäng ri. Wänyi jwøk ca kyëëd, kì kwøbbi jyäng røw ri dhanhø. Ri ko jyäng yïn, ri dhanhø. Kipe kinni dhanhø, yïe da cäng gøn. Dhanhø, yïe da cäng gøn, me bëëd en kì kömi piny kì kenyani. Ba gïjø me døøj kinni, yï jyäng yïn, yï jwøng-a cwäjji dhanhøni. Dhanhø men-a nenni yi en, kinni ba dhanhø me teg. Dhanhø men-a nenni yi en, kinni ba dhanhø me wïj pal. Dhanhø men-a nenni yi en, kinni ba dhanhø me cuggi ki køny. Gïjø men-a dwaddi oyï, ba kinni yï jyäng yïn, yï jwøng-a cwäjji dhanhø meni. De path dhanhø menani, a yï jyäng yï køn. Kì Pödhi Rïp, wänyi rääng kinni, yï nam me yieb yi jwøk. Yï ka tyëng Israel bï wø ka namni, ka nam ngøl gen. De rädh mi Pödhi Rïp ábëëd e ri gø jyäng en, yï ji møg-a nud kì a yøl dej me. Yï gø jyäng en, yï jammì møg-a nud kì yie. A yøl, jammì liny. Ba kinni, yï gø jyäng en thyew, jøgi law møg-a nud, rädh mi Pödhi Rïp, be yï gø jyäng en jammì adäg. Gïjø men-a ying mal, yï gø jyäng en, ri dej men nud kì re, a yie. Ri gø jyäng en, jammì liny me nud kì yie. Yï gø jyäng en, ájwøk møg-a nud kì yie. Kì kenyani, jammì bënn, ge caggi ki pwödø yi jwøk, ki lødhi gøn. Ba kinni, ájwøk bënn, tegø mi gen, a ke lwäg kì cing gen. Ge päddi jwøk kì cing kì tegø menani. Ka ájwøk ki ri, ka dël ge ókyëë, ka ájwøk ka ge käjjø kì bëy, ka lødhi gen kwany cing gen, ka ge ódöng ki cing gen, tegø mi gen ákäl. Ápøng-a ágwøg nø jwøk, jwøk dwaddi nyodhø re, kinni, yïn a yäl Faraun. Jal-a a ri ji møg-a yï gen, ájyäng ri, lidh gen dicängtïn. Jini gen a kööb thyew, a luny parøn ki kööb kinni, menani ba cingi jwøk. Menani ba cingi jwøk. Yïdhi gøn møg-a kyeel, yïdhi ákedh bang tyëng Israel, yïdhi ájyäng gø yi gø thyew. Ba kinni, yi keny-a wudhi di dye nam, yi jwøk kän ki mac, yi ka tyel yïdhini, ka ge nøy yi mac menani, ka dej meni ben gøn, yi ka pïj døgø ka mudø ka ge mudø pïgni. Ápøngø ágwøg gwøng ni jwøk ba kinni, jwøk dwaddi köbbi jalni. Kinni jammì møgani bënn, jammì ájyäng yi en. Ba lidh yan, yan a jwøng-a cwäj jammì møgani, yï da teg kì kömi jammì møgani. Kwøb møgani, pwönyi yïn kinni, ri ko jyäng yïn yi jammì møg-a nudø kì yï. Ri ko jyäng yïn yi ji møg-a tegi. Yi ko jyäng yïn yi ji møg-a tegi. Da jal me nying gø cwøl a Nebukadnesar, jalni kipe kinni oji cïr en kì pac. Kipe oji cïr en kì pac. Ba kinni ágöögø ki keny me ba kej mac. Me nyi rääbø ji møg-a bäny cigg køn. Mac menani, ákwany en ba gïj ákyel men-a ájyäng gø yi køn. Kinni cigg køn, dwaddi gi lïngi ji bënn o gi yïëy. Ka thyew, da alath ker me tegi kì yïe. Yi nyel-a cwød a Cedrak ge Mecak ki Abednego, ba kinni yi ciggi rädh menani átur gen. Rädh menani á ngø ágwøg en. Ba kinni Cedrak ge Mecak ki Abednego gø cwøl en. Ka gø köbb en kinni kwøbb-a lïngi en ba dyër. Yagni kööb kinni kwøbbani ba dyër. Cungi wøn ba rumø piny kì bøli gïn-a ágwøg yïn. Kipe kinni yod a jwøk, jwøng-a cwäj jammì bënn møg-a nënn, jwøng-a cwäj dab men-a ágwøg yïn e ba a kïdhi mac en ka yi göög e ba dhanhø. Jwøk menani, jwøk ni wø kyed en kinni, e cungi wøn ko rumø piny kì bøl dhanhø. Cungi ko rumø piny kì bøl gïï piny. Keli jammì bënn møg-a cwäj en. Yi rädh menani yi pyëw gøn árëny car ki men dwøng. Yi ka ca, yi ka bøl gøn e ci yi ki cïl, ka bøl gøn yi gø ci yi ki wil. Yi ka ca kwøbbi kinni, yi mac menani yi rub ki yen møgani tyel ábïryew. Yi ka e köbbø ki ji møg-a jøg dejø me møg-a tegi. Njøge a ngädh en. Ba kinni jini gø áyïëny en kinni kääl o ya gøl, men-a ya gøl lwängi yagni ki twöj. O en ba kinni ábï bur mac menani. Kì kenyani, rädh menani, yi gø jyäng yi mac men-a ágwøg en, yi gø jyäng en yi alath ker møg-a tegi kì yïe. Á ngø ágwøg yi jwøk kì kenyani? Ba kinni, yi yagani ge ca töj ki yag deng, dwa leng mac en. Ka bënn ge kwany-a gïn, ge tïng-a gïn, ge gø leng-a mac. Ba kinni, yi yaga tïng yagani. Yi yagani ge näg-a yi leb mac. Ápøngø a näg gen kì leb mac? Kipe kinni, bene ji møg-a áyï gïn, ójyäng yi jal ri køn. Ya ca yï köbb kinni, jyäng røw mi keløg nged gø døng. Dhanhø men-a jyäng ri yi gø en. Dhanhø men-a ócuggi kedh. Bene rääj gø en. Lidh jalni, yi gø jyäng en yi ngø? Yi ji møg. Jini ge kedh. Odøng cing gøn. Mac men-a re jyäng gø yi ge thyew. Ba kinni yi mac menani. Tegø me mac menani ácung yi jwøk. Ka wang rädh menani yeb yi jwøk. Atïni kì rädh mi pödhi ridh. Ka nywag-a yïn tïni ya ca köbbi kinni, rädh mi pödhi ridh, jammì gø bënn møg-a jyäng gø yi gø, jammì ni bënn ge kedh, ge mudø pï. Ki dej meni bënn gøn. Ji møg-a jyäng gø yi køn. Ki jammì møg-a jyäng gø yi køn, jammì ni ge kedh. Nyelni, ji møg-a alath ker møg-a bëëd ki tegi kì yïe, ge kedh thyew. Kì kenyani, wäny jwøk ca yï köbbi kinni, jyäng røw ba gïj maraaj, ri ko jyäng yïn yi dhanhø. Kì kel tyëng Israel, keng jwøk ka ómëggi gär. Keng jwøk møni tyëng Israel yi ge jyäng ge yi keng menani ka ge köög kinni, áma keng jwøk nud kì keny-a di wa. Nud kì pödhe, nud kì kele. Bong gïn rac me cuggi cwöbø kì bere. Käjj-a ba käjji ngø? Käjji kwër, käjji jwøk, keng jwøk. Jini ri gen, ájyäng gen yi keng jwøk, kwøb mø yudi kì yi Jeremiah, ábïëw, kwan møg-a nyingi thønh pyär da ángwen. Á ngø ágwøg yi jwøk kì kenyni? Keng ba keng jwøk anan. O keng menani, ágöggi ba gïï piny møg-a nyø yini, yi ge jyäng ge kengeni. Ge kedh ba gwøg jammì mø ri ji. E ge yïge da ngädhø kinni, bong gïn men rac me cuggi cwöb ge per pac men-a bëëd gen. Ama pac menani da keng jwøk. Gïn-a ákööb ge jwøk. Kinni, kwøbb-a kømmi wun ba kwøb pyed. Keng men-a ákwany yi wun, kinni bong gïn rac me cuggi gwøg yïa ki bër pac men. Kipe ma yïa da keng menani, ya da wu köbb ken keng menani ca cør ya piny. Keng menani, keng jwøk kire, keng jwøk menani, ácør piny yi jwøk. Kipe ngø ácør piny yi jwøk? Kipe kinni, jwøk mi kengeni, jwøk ni ábänyi gen, o ge kwany keng mi jwøk ni. Kwøb mø keløg okääl yïn, dicyängtïn kì yij pödhe, piny cøl. Keny-a ádwöög yi ji pödhe, á ngø ágwøg yi cøl? Ge kän mal ki wör, ba kinni yi keng bënn ge dwaddi gër, keng dwaddi døg gër, keng møg-a cö, møg-a ákedhø yi liny. Keny-a áta yi ji, ba kinni kengeni dwaddi døg gër kët. Gïjø men-a døg bënn mal kì yij rum gen, ba kwøbb-a gër ki keng. De dicyängtïn, ba ngø nud, ba ngø nud, ba ngø nud dicyängtïn. Keng møgani, me nud dicyängtïn, bøgøn. Ápøngø, kipe kinni da wïl wïj. O ji møg-a wur wur ni thyew. Ge ba ji me wäthi de pï jwøk. Møg-a köög kinni keng dwaddi døg gër kët. Ge ba ji me nud me nywägø ki dël wëy kì keng mi jwøk me bï cyäng jwøk thyew. Jamm-a yï ge jyäng o ri wun. Gïn-a jyäng ri. Ácäng-a wëy lojø. Ka ri jyäng yï gøn, wëy loj men-a gøjji jwøk. Gïn-a jyäng ri. Kì kelli jammì møg-a ácwäj jwøk bënn. Ma wëy loj ba gïj-a ákyel kelli jammì ni. Gïj menani, wëy ni ba men-a gøjji jwøk bënn gïn-a köbbi yïn. Yi ko jyäng yïn, yi gï piny kì kelli jammì møg-a cwäj jwøk. Da rädh me, rädh men-a ákömi ya tïni, rädh menani, keny-a áköbbi jwøk kinni, ya ca bënn be ca yïn. O pac mi men, paani cigg-a rab yan. Jalni oköög kon wiy ba cugg. En men-a paanani. Paani a gër yan. Paanani ba pe jyääg mi ya. Ba pe dhwäng mi ya. Paanani ba yan a cigg ki gwøg. Alaysat hadhihi Babil al-azima allati banaytuha li-bayt al-mulk bi-quwwat iqtidari? Ágwøg yan ka tegga. Wa li-jalali majdi, kipe dhwäng mi ya. Jalni, ágër ki pac, ka pac menani gø kwany en kinni benem kej dhwäng mee. Yi gøn ájyäng en, yi gïn-a ágwøg en ki cingi gøn. Jalni, pa dhanhø me yïëy. Yi gøn ájyäng yi ngø? Jammì møg-a ágwøg en. Á ngø ágwøg yi jwøk? Ba kinni, yi jalni, kì bøli kenyani, ákääl wøg yi jwøk kì yij lagø menani, yi ka ákïdhi wøg. Ka e cyämø ki lum, ni mi kenyi cyämø yi wäth. Yi ka, yi pï møg-a nyi madh en, ba thööj, yi ka yïëy gøn, ge óbär, ni yïëy cwøw. Yi ka kwöngi lwed gøn, ka ge bär thyew, ni kwöngi lwed winy. Ápøngø ágwøg yi jwøk nøw, ápøngø ákïdhi jalni jwøk, ákïdhi wøg. Ápøngø ágwøg yi jwøk ócyäme lum, ápøngø ákïdhi keny me tøgø yi ji. Ba kwøbbi jyäng røw, kipe kinni, ri gøn, ájyäng en, ri jammì møg-a ágwøg en. Jammì ni gø ógwøge ka cingi gøn. Gø kääl en, ki yöö ákääl gøn, gø kääl yi ji. Jamm-a yöö ni men-a kääl gøn ka gïn-a gø lwänge ki gër. Gïn-a ka ángöö gër, ba kinni yi gø jyängi yi gïn-a ni. Ya ca yï köbb, ba kinni gïn-a ágwøg yï nan. Gïn-a áwänhø cingi. Gïn-a ámø gwøgø cingi. Yi ko jyäng en ri gøn. Bene wööd men-a áköbbi yïn. Jamm-a ajäng wa árye ba jammì me ngeny. De gïn-a áköbbi yïn ba kinni jwøk cingi gøn da lodh. Cingi gøn da lodh. O lodh menani, jamm-a ákwany kej gøn. Jammì ni nyi pwödø wäg ki lodh menani. Jammì møgani, ge nyi pwödø yi jwøk ki lodh mee. Jamm-a ajäng wa árye jammì møgani, ge ba men odhur piny yi jwøk. Kì bang menani, kipe kì jammì ni ko dhur piny yi jwøk. Ri e ko jyøng-a yi jammì møgani. Ya ca yï köbbi, e ko jyäng yïn yi wïy nyigi. E ko jyäng yïn yi nywøli. E ko jyäng yïn yi tyëng wun. E ko jyäng yïn yi kääri. E ko jyäng yïn gïn-a nuddø. E ko jyäng yïn yi køn. Jyäng ri yi jwøgi men-a ácwäj jammì møgani, møg-a nenni, ki møg-a ba nen. Nyel-a cwøll-a Ezekiel, ba dhanhø ákyel kelli ji me ábëëd yi gø jyäng yi rädh me. Kipe kinni, kì bang menani, kì bang ka bëëd kinni rädh menani, ba jal me tegø kì wangani, ca pödh me gïr ki maag. Ni mi ka bëëd dicyängtïn da gïn mi cwøll-a Umam Mutahida. Da ji møg-a ying kärasi møg-a gïn teg. Da pödh me gïr møg-a Africa, yi gen ájyäng gen, e ge käbbø ki ji møgani, ba kinni, o ji møgani, keny-a obëëd da kwøb me dwa gønyø kì majlis, men-a cwøll-a majlis al-amni kì kunani, ba kinni, o ji ni gø köbbi ge ki ber gïn. Ba ki, yi ge jyäng, ji ni gø kwany gen, o yi ge jyäng ge yi gïn, kinni, keløg da gøny men-a dwa gø gønyø, yi ji møg-a kyel, o ji møgani, obëëd ba ji møg-a ocung ki ber gen. Yi jalni, wäny men-a, yi wäny menani, ba kinni yi jalni ábëëd, e ca mäg ki pödh me ngeny. Yi ka Ezekiel, yi gø jyäng yi køn. Ni kì cen, Ezekiel áyïëy kinni wäny jwøk ca kyëëd kinni yi ko jyäng yi dhanhø. Ka e dwöög yi jwøk. Ka ji köbbi kinni wa jyäng ri yi jwøk. Ka jammì møg-a nyi mëggi jalni, jammì ni gø cungi en. Ka kwøb ni wädhi yi jalni. Ka jalni ön ki dej mee bënn. Ka paani di Ezekiel paani tyeg yi dej menani. Ka wäny gwed. Kinni, "Ma huwa hadha al-ittikal alladhi ittakalta?" Ri jyäng yi men. Yi jyäng yi men? Ka, "Wal an ala man ittakalta hatta asayta alayya?" Yi jyäng yi men ngø, a wëy ya yïn? Ámen-a dwaddi wa, kinni, o yi jyäng wa yi ji. Ba wëy loj. Ba wëy loj, en dwaddi yïn, o yi jyäng yïn yi jammì. O yi jyäng yïn yi ji. De jwøk ca yï köbbi kinni, en dwaddi yïn, obëëd a yï jyäng yi, bëëd a en a yï gø jyäng ri. Bene gïn dwaddi en. Gïn-a ágwøg yi jwøk kì cyängani, ba kinni, dej men-a or yi jalni. Dej menani, jwøk e ön ki wëy wur a yøw. Yi ka dej menani nëggi wëy wur wär. E jalni keny-a ánäg-a dej gøn, a cyëw-a møl dej mi gøn, me gïr gø me näg. Yi jalni ákedh ádøg pa gøn. Keny-a ádøg pa gø kunani, yi ka be kunani, ka be bødh cungi piny kì bøli jwøk men-a kwajji en. Yi ka nyø wäd gø bënn, ka näggi nyø wäd gø yøw, e cungi ru piny kì bøl keny-a kwajji gø jwøk men-a kwajji en. Jammì ni bënn ge cwöb, kì bang ka bëëd kinni, en ri gø jyäng, ji me gïr ri gø jyäng ge yi gøn, o en ri gø jyäng en yi teg gøn. Jamm-a áyï gø jyäng gø yi gøn, jammì ni ge gøjji jwøk. O gïj men-a áyï gø, jamm-a wïyi, o yï gø jyäng yi gïn. Jammì møgani ge pwöddi jwøk. Ya ca yï köbbi dicyängtïn. Yïëy, ji møg-a yï ge jyäng ge yi jammì. Dicyäng, wa ca bënn be kwäj ki bëri ji møgani. Cäng-a nganani, yï gø jyäng en, yï jal law. Yäd-a yïëy kinni jal law menani. Ci e ka yod dicyängtïn, kinni teg-a mi gø men-a áyï gø jyäng yi gøn, da gïj ma bï ma gøjji. Ba gïn men-a gwøg wa kì yij kwäj. O, ba gïj me ngäny yan kinni, ba gïj me kedh be cwöb. Ji møg-a yï ge de ngädha. Kì yij jøgi law, kì yij jøgi yien, kì yij jwøk. Dicyängtïn, ya bënn, ya bï be kwäjji ki bëri ji møgani. Bëri yïëy menani. Kinni yïëy menani dicyäng gøjji Yëso ki ludh mee. Kì yij wäny men-a cwøl-a Mak 2, kwan møg-a nyinge dadar áthønh, møg-a thønh, 5 gïti 7. Tyëng-a ba tyëng bur jwøk, tyëng-a ba pëj mø bur jwøk. Kì wangani, wang-a ábëën Yëso, ji møgani, e ge yud Yëso, e ge jyäng gen. E geth møg-a nyi kääl ji, e keng. Ji møg-a nyi kän ki geth ki e keng. Ji møg-a nyi kän ki dhøg, a nyi kän ki dyëg, a nyi kän ki akur, a nyi kän ki adegik, jamm-a nyi kääl e keng. E ji møg-a nyi kän. Ba kinni, tyëng-a ba tyëng pëj mø bur jwøk møg-a nyi mëgg jammì møgani. Ba kinni, e gen, ájyäng gen, e jammì ni. O jwøk ábäny gen, jwøk áwï gen. Kì bang menani, Yëso keny-a ábëën en, á ngø ágwøg en? Ludh gø men-a tïng en ba ludh mø be dïngø? Ba kinni, ngan-a ba ngäddi orøg. Men-a bëëd nyi ca kän ki dyel. Men-a bëëd nyi ca kän ki wadh. Men-a bëëd nyi ca kän ki akur. Ba kinni, ádøg e nganani ci ka köög kinni orøg mi e la nyan kì bøli kenyani. E bong-a gïjø mø muuj. Kipe ngø ágwøg yi nøw? Yëso. Ba kinni, dwadda gøjjø kwøbb-a møg-a ácïb-a ji ni, e gen, ájyäng gen, e jamm. Kì kenyani, ya dwaddi yï köbbi, keløg yï ba pëjji mi bur jwøk. Yï ba dhanhø mø pwönyi ki wun jwøk. E ko jyäng yïn, e jamm møg-a muuj yi ji. Pyëwí ko cïb yïn, e a theb ji. Pyëwí ko cïb yïn, gïjø men-a ying cing ji møg-a yïëy. E ko jyäng yïn, e jammì ni. Jamm-a ying cing ji ni. Keløg ge kär adi. E ko jyäng yïn, e jammì ni. Jamm møgani ge ko cïb yïn käjji Yëso Krïstø wë. Jamm møgani ge ko cïb yïn käjji Yëso Krïstø wë. Jamm-a ying cing ji møg-a yïëy. Jamm møgani e ko jyäng yïn e gen. Ri ko jyäng yïn e ji møg-a yïëy. Jyäng ri e jwøng-a yïëy ji ni. Keløg da gïn ógwøg yi jwøk, wu bëëd ba jwøng ni en okööbø kì yethi pëthi gen. Keløg da gïn ógwøg yi jwøk, wu bëëd ba jwøk okööbø kì yethi pëthi gen, kipe kinni, nya nyel-a kømmi ya tïn, keny-a ádwög-a kun di wïy gøn. Kipe ogögg, ba wïy gøn en a köbbi bang møg-a nudd yie, kinni, göggi nya wäd-a menani lunyi en ko gag. Ka kïdhi cingi gøn ki gwel, ka lunyi tyel gø ki wär, ka kääl wadh ka wadh men-a ngal. Jammì ni bënn, ba jal ni, jal kal wïy nya nyel ni en a ci köbbi, e köbbi ji. Kinni nya wär gø göggi di. Kì bang menani, ya dwa yï köbbi yïn a ba pëjji mi bur jwøk keny di yïn. Pyëwí ko cïb yïn e jamm møg-a ying cing ji møg-a pyëj yïn. Pyëwí ko, e ko jyäng yïn e jamm gen. Jyäng ri e jwøng-a nëngi gen ki gïj men-a ying cing gen. Wäd bäng, da cäng ákyel, ma cwöb kì bëëd gen. Keny-a áum Yëso ki dhwödh wëy kwër a ör, ka áum wëy kwër ki bëën kì bëëd gen. Ge pëgg piny kì Jerusalem, ge ceg ki pwöny kì Jerusalem. Jerusalem e kony gen a ma kej pwöny kët. Ka ji døggi dwöggi Jerusalem. O gïj men-a ákwøbbi Yëso ba kinni dhwödhi gen kì Jerusalem. Ceg gen kì Jerusalem, e ge ka Yahudi, e ge ka Samar, e ge ka aqasi al-ard. Bene gïj men-a be nud. De wäd bäng á ngø cwöb. Ba kinni, rum møg-a bï mal yï gen, ba kinni, ge pëgg piny kenyani, o ji døggi ca bëën, en a yode kì, wa hadatha fi dhalika al-yawm, wa ijtama'a jumhur al-mudun al-muhita ila Urushalim, hamilin al-marda wa mu'azzabin min al-arwah najisa, wa kanu yabra'una mardahum. Ji døggi gen bï kundi wäd bäng. Ge bï e keny wa, ge bï e Jerusalem. Jerusalem, á ngø nud kenni, wäd bäng a ying Jerusalem. Á ngø ágwøg yi jwøk kenni. Ba kinni, gïngang-a cungi jwøk. Orang-a bï. Tyëng-a ba tyëng yïëy ge døggi nyingi ca gur ka jø taay, ka wäd bäng odöng ki cing gen, ge odöng keti gen. Gïjø menani keny-a ágwøg yi nø jwøk. Ágwøg gen ka pe kinni. Ama wäd bäng, e ge jyäng gen e ji ni. Ji ya cyäd en. Adöng ki cing gen. Wäd bäng, adöng ki cing gen. Döng-a döng kì cing gen, o ji ákadh, ji ákadh en, ji ni ge cyed-a jwøk. Ama yi gen ájyäng ge yi ji ni. Kì bang menani, ya dwa yï köbbi yïn a nyadhi pwöny, yïn a jal pwöny. Kì keny ni keny-a pwöny yïn. Ri ko jyäng yïn yi ji. Jyäng ri jwøk ji ni. Ayøl jwøgi Yëso Krïstø wë. Kì cän, da jal me, ma bëëd ying Samara, ba jal law. Ka köbbi cøl kì jal law, ge nyi, bene cwöd møg-a nyi wør ge jøgni. De cïbe ba jal yath, cïbe a ba cwøl ba jwøk. Kì paani ni, ba kinni, yi jalni ábëëde ba jwøk me ngänyi, yi paani ca gwøg gïngang. Keny-a ábëëni, yi nyel-a cwøll-a Filibös. Filibös ánëngi jwøk ki teg-a. Ka e göög ki gïngang me nuleng gwøg jalni. Kì cyänani, bene cyäng-a átyam, jal-a nyi göög ki gïngang kì paani ni. Ya ca yï köbbi ki kenyani. Kwøb-a kømmi en bënn, wëny jwøk, ca nyudh, kì nyudh me teg car, kinni yi ko jyäng yïn yi dhanhø. Ri ko jyäng yïn ri dhanhø. Pathi kinni okek. Yi ko jyäng yïn wëy loj. Yi ko jyäng yïn riä. Yi ko jyäng yïn wëy wöd. Yi ko jyäng yïn ji møg-a tïng mal jwøk. Jwøng-a cwäj jammì bënn, dwaddi yïn, kinni o yi jyäng yï gø keete. Jwøng-a cwäj jammì bënn, dwaddi yïn, o ri jyäng yïn, ri gøn keete gøn. Á men-a ngø kelli wun anan? Abögø yi jal law, abögø yi jal yïn. Á men-a abögø yi ji møg-a nyi thëëdh. Keløg yïn nud, ya ca yï köög kì bøli kenyani, ya kedhi be kwa jwøk kel kì yïn. Á men-a ngø kì kellu kì kenyani? Anen yi gøn kinni, da gïj me pëggø yi kömi gøn. Ji me gïr, nene yïëy, nene cwag gøn, nene cwag gøn. Kì kenyani, yïn, ji me gïr yi ge jyäng ge ri. Jyäng ge yi, a yï ge ri en. Ba gïj me raj kì bëri. Á men ngø kì kellu anan? A rømmi ji møg, pathi Jwøk a rømmi en kinni Jwøk okonyi, di rømmi kinni yï okonyi nget, yï okonyi nget, yï okonyi nget. Wuö, ni mi keny-a átyami jøgi yïn bënn. Ka tegø mi gen källi wøk kì cing gen. Wuö. Jal-a rïp, áberi yï da ngädh. Kì jøgi yïn møgani. Kì bøli kenyani, ya kwäj ki beri ji bënn møg-a nud. Ákedh yï jøgi tyëng-a kömi gen kinni ba jøgi yïn walà jøgi law. O ngädhi mi gen ádøngø kì kömi jini. Yïëy mi gen ádøng, ácïb gen yi ji møgani. Dicyängtïn, Wuö Yëso Krïstø wë. Wiy yïëy menani gøj yïn dicyäng ki ludh mi. Wiy mac mi bëëde be räbbø yïëyani, Wuö Yëso Krïstø wë. Wiy Wuö ji møgani yod gen dicyängtïn kinni da tegø ma bï be rënyi jammì gen møg-a ácïb gen ngädhi mi gen yi køn. Wuö. Dhanhø men-a yïëy me nudd yi kömi jøgi yïn. Yïëy menani ya cwøl-a mac kömi gøn kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Yï ba räbbø kì bøli kenyi, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë bong kenyi. Mac mi Yëso Krïstø wë ya kömi ji møg-a ákedh yi tyëngi jøgi law bënn. Dicyängtïn. Jamm-a ágøggi yi jini bënn, bong gïj-a ákyel kì kelli jammìni me pödh, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Men ba bøli keny nyodh Yëso Krïstø wë ri køn. Bong gïjø me pödhi kì ri jammì møgani. Wu ji møg-a yöm yi tyëng law bënn, wu ji møg-a yöm yi jøg tyëng yïn. Kì ri nyingi Yëso yïëy mi wun ki yöm mi wun men. Mac a cwöl-a kömi gøn, kì bøli keny, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Wuö, ya kwäjji kinni, lug nyingi gen, tungi dï yïn. Yïn a Jwøk, men-a ácwäj jammì bënn, møg-a nen, ki møg-a ba nen. Ji møg-a kømm a yïge de yïëy kì yij wëy loj. Wuö, yïn a bï be kääl ji wøk ki cing wëy loj. Ya kwäj Wuö wiya, ba kinni, wiy ge yiel yïn. Wiy ge gøny yïn ki cing wëyni. Yïëy menani, wiy tur yïn ki bøl keny. Wuö, ya kwäj ki beri ji møg-a anud anan. Ge ca ngäny wøw kinni men-a en adhar. Men ba gï piny ki tung, men dwaddi køny ki tung, men dwaddi køny tung. Ya kwäj Wuö Jwøk kinni, wiy ji møgani, ji møg-a rum kinni, ge dwaddi køny yi dhanhø men. Wiy yïdhi gen yeb yïn, Wuö Yëso Krïstø wë. Køny gen, Wuö Jwøk, o ge yïdhi gen ki yöö, ge yïdhi gen ki rum me nyän, rum mø køny ge yï ge, ge käjji gen, Wuö Jwøk, kipe kinni dhanhø a nëngi yïn ki lwäd gøn, me cuggi ki gwøg, ka en ri gø køny en. Kì bang menani ji møg-a ngeny, kì bang men, bang dhanhø menani, Wuö Yëso Krïstø wë, ya kwäjji kinni, wil rum gen kì bøl kenyani. Ka cïb ngädhi mi gen ri, ka wiy yï ngädhi gen kì yï ba Jwøk me cuggi, yuu gen ki yieb thyew. Kipe dhanhø men-a nen gen, kinni dhanhø ben me cuggi, men-a cuggi gen ki køny. Dhanhø menani a ca cinggi ki yïj a ca gwøg. Wuö, wiy ge yïdhi gen ki rum me göög gen, Wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji thyew ki beri ji møg-a jyäng ri gen. Anan, ge nudd. Yi ge jyäng gen yi ji møg. Wuö, ya kwäj kinni, wiy rum gen wil yïn. Wiy rum gen wil yïn, Yëso Krïstø wë. Yï ba Jwøk me nyi wil rum dhanhø. Ya kwäj ki beri jøgi pwöny. Fer, tyëng man møg-a pwöny ki wuöd mi. Ya kwäjji Wuö wiya, kinni wiy nyingi gen yebø yïn kì yij kwøb møg. Ka wiy kwøb møgani okääl gïn, okääl yï mal, kì yij pwönyi mi gen. Áyeth gen, ti umø ki yebø yï kì døøj, Wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäj ki beri ji møg-a a böggi ting wïn mø gen kì bøl kenyani, kipe kinni ge orum kinni ngan gøj yïe. Røm, gïj men-a bï mal kì rum gøn, nene kinni dwaddi kønyø. Ngani kømmi kwøbbi kuny. Wuö Yëso Krïstø wë. Olïng pyëw men, wiy kääl yï wøk kì pyëw gøn, Wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji ki beri bur mi, kì keny-a di gen, Wuö, wiy ge kønyø yïn. Ya kwäjji ki beri pöödh, møg-a ji yï gïn-a jyäng ge yï gïn. Ya kwäjji Wuö wiya, ba kinni, wiy yïëy menani kääl yï wøk kì pädhi ji. Wiy ji, yï ge jyäng ge ri. Ji møg-a a yï ge jyäng gen, yï maaj men-a ying cing gen, yï tegø men-a yïëy gen, yï jwøøg mø kwäjji gen a bän. Ya kwäjji Wuö Yëso Krïstø wë, ba kinni nyudhi ri gen, ni ka nyudhi ri ji bënn møg-a kwan yan átïn. Kì bøli nyiimïa, kì lïngi nyiimïa kì keny. Wiy yï nyudhi gen, kì yï ba jwøk ma kyëdø kinni, yï gen ko jyäng ge yï teg gen, yï ge ko jyäng gen yï jammì leny møg-a nudd yï gen, yï ge ko jyäng gen yï ji møg-a nudd ki gen, a ba tyëng leny. Wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji ki beri cøl møg-a taay. Keløg ge ying-a Sudan, keløg ge ying-a Kenya, keløg ge ying-a Uganda, keløg ge ying-a Ethiopia, keløg ge ying-a Masiri. Ji bënn wuö jwøk møg-a taay. Wuö jwøk ya kwäjji ki beri gen, kinni wiy ri ge jyäng ge ri kì käjji di gen anan. Kipe kinni, keny-a ókwany gen gïj menani, ge ógöggi yïn ki gïï piny, ka ge ónëngi ki rum møg-a ba dyër. Ka ge ócïb yïn käjji gen, ka ge ódwöög yï käjji gen wuö wiya. Ya kwäjji ki beri nywøl cøl, ki wäd cøl, møg-a wör di cäng tin, e ge lejji wëy-a lojø. Wuö wiya ya kwäjji kinni, yeb nyingi gen. Ge nuddø kì keng mi, ge thumø ki thumø kì keng. O, e ba yïn lejji kì keng menani. O gen, ge nuddø thyew kì kelli ji møg-a thumø, e ge läw kì yïn. Wuö wiya ya kwäjji yeb nyingi gen. Yeb nyingi gen Yëso Krïstø wë. Lïdhi kömi nyigi møg-a rang, wuö Yëso Krïstø wë, ka ge dwöög yïn yi yöö mi. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, kipe kinni, ba yïn a yïddi tyam. Yïn a rädhi ror, Yëso Krïstø wë. Yïn a jwøng nënn, Yëso Krïstø wë. Yïn a rädhi mër, Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, kipe kinni bene yïn a kedhi be kunyø ki ji møg-a dwaddi kønyø yïn kì bøl keny. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Amen. Pwøj ba møg Yëso, døøjø ba me, wiy nyingwu yïëbi jwøk. Kì kwøb-a kømmi en, kwøbbi jyäng røw. Ka wiy wu kwäj wun ki beri ji møg-a nyi jyäng yi gen ri wun. Wiy nyingi yïëbi jwøk, wiy ki jyäng yi jwøk. Ka yï thye yuu kwäj ki beri, wiy pyëwí óying tungdhi jwøk, o yï jyäng yi jwøk kedi. Kipe kinni, keløg gïj men-a gwøg-a yïn, ka yï jyäng yi jwøk, jwøng-a yiel yïn, jwøk menani en a göggi yïn kì yï ji. Keløg da ji men-a en yïn kinni cu göggi yï gen, jwøk göggi yï ji møgani. De gïj men-a døøj kinni, ko ber-a ji ni gen ying pyëwí, ber-a jwøk ji ni, en a nuddi kì yï pyëwí. Kwäjji ki beri ji, kwäjji ki beri kì kwøbbi jyäng røw. Kipe kinni, da ji me gïr di cyängtïn, ge kedhi kömi läb kenyani, ken-a kedhi gen, ge käl-a kwøbbi jyäng røw menani, ge jwøk bëëd yïn. Amen. Shukran.